Apapap, Polo, bakit mu ke pekulay? Apapap, atin kung buring ituru kekayu, importante. Nanu ita? Pota ku na mu paliwanag, patye kumpleto tana keng tribu, apapap. Apapap. Punta ka pa mu keng Kalagunan ning sasakyan mu, nanu yan? Triticting. Sabi niyan, bayu la rin. Kalagunan. 150 cc. Para mu kupotan, eh. Oh. Sige. Bay mu ke pekulay. Atin kung buring ituru kekayu at sabyan. Keni ka pa mu lele ku, patye kumpleto tana keng tribu, karin ku sabyan kekayu. Keni ka pa. Apapap, Borno. Apapap. Ninu ini? O, mimu yang kalawang ba? Ide kuro tu yan. Nandin o, nandin keng labo. Ali da ka kilala. Atin kung buring ituru kekayu. Pota ku na mu paliwanag nung nanu ita, ne? Keta ka pa mu. Kailangan talaga lulu ng tau ke. Aru, lakwas lang e lulu deni dakot. Apapap, Polo! Kilala ke ni, yape ni Patwe. Patwe! Ni ali ke ata kilala. Ninu ining payatut? Samurai Pen. Ni kayan? Samurai Pen? Lakwas kang meyayat. Keni kang lele ku. Nanu wari, puri mu? Atin kung ituru kekayu. Kasi reng Saresa Boys, inamun da katamu ketang karelang tribu. Tribu alang utak. Tribu alang utak. Laban tamu, dance, dance. Ngeni binu ke ing dance step na ning apapap. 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 Turu ku ne kekayu, abang maranun, danupan na ku, bilis, bilis. Keni kong gulut ku. Tukuyan yu ku mu, ne? Oo, ah. Manin ne, o. Mumuna, galo pa mu ing buntuk, ne? Tas. Baba. Baba. Tas. Tas. Baba. Baba. Manita yang me kuaya, ne? Ah, okay. Saka tamu mu magkantang apapap. Ah. O. One, two, three, four. Apapap. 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 Apapap! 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 Apapap. Magaling, magaling. Ikit ku kekayu. Sabe-sabe kayung magkamali. Magaling. Sabe-sabe kekayung pamagkamali. Pero bayu tamu muli, buri ku sabian kekayu, bukas pasibayu makanining oras, magpraktis tamu uli. Pero bayu tamu mikawa-kawani, atin kung buring dinang regalu. Ah! Yaku ta, yaku, yaku. Balu yu nung bakit? Kasi ing buung banua apansinan ku, meging maganaka ya keni king kekatamung tribu. Ali ke man daramdaman malmura. Ha? Sabi mung Patwe. Putay ka na. Ini tayang masigabung apapap. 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 Parang keng regalo ne. Dinan da ka regalo, ali ka mabibigla ne. Dana, Patrick. Regalo. Nanu la kaya reta? Ay, dana, Patrick. Bayung sapatos. Ah! Santing da. Ali ka yata mabibigla. Sinabi mo kasi ako mabibigla. Ah! Galing niya talaga. Galing, galing, Patrick. Da. Jordan 24. Para masaya i Patrick king Pasku, atin yang isulud. Sulud mu rin Bayung Banua, bang e mipakbungan dili. O, danupan na ku. Muna na ku kekayu. Ikayung adua, nu ko muli? Tribu Premature. Ikayu, nu ko muli? Arin! Balen San Carlos! Carlos! Ah, pati ka? Balen San Carlos! Yaku muli na ku kekami. Tara na. Apapap. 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 Uy, Patrick. Bakit? Kasanting da naman deng patos mu. Oo, migpakabait ku, kaya dinan da kung sapatos e. Nakainggit la. Oo, kaya pigkalinis. Alagaan ku kanin, deng binye da kanaku e. Sinulud mu pa mu agad, ne? Siyempre. Iba ka talaga. Siyempre. Tara. Uy, Patrick. Sana. Ating danum. Oh? Ni patos mu masalo. Lukas ku la. Sana. Masira la rin, lukas mu la. Muna na ku ne. Wa, sige. Uy! Tulog ka, Patrick. Aray! Aray! Ay! Ay! O, Patrick, menanu ka? Metapak ku. Na? Nukarin? Ita. Ay, Patrick, kalalam na. Nalikas ku reng sapatos ku. Sabi ku na keka e. Salamat ne. Tara, tara, patay tamu. Ay. Ay, Patrick, atin palang dalan karin e. Wa ne. Keni kata pa dinalan. Dinaritsu kata pa kasi e. Ito na. Kumunta, kung dumalan kata keto, mabura la reng sapatos ku. Mas masanting ne, melapak ku bitis. Ayun e. Tara.